Bondzor e bienvenu pe setta capsula, iou que no aprenèn a no presentà. Bondzor, me si Jean. Ito en veula. E te? Bondzor, me si Jacques. Ito encomèn en veula. Comèn te va? Tot a modo. E te? A modo. Merci. Voilà que n'en apré quauque parole pe arvà a no presentà devan de dzen. Sempiamèn no possèn dé bondzor, no possèn dé de iou que no vegnèn, iou que no itèn, ou comèn dion d'outre patoisan, iou que no restèn. No possèn dé comèn te va, no possèn dé te va-te. E chovèn, surtou magà, va savé, le Valdotèn, can i voulon po tan predzé di problème qu'i an en fameuille, i dion tot a modo. E adon, rapelé-vo que i é comèn la pilula, il faut prendre la capsule.